Nan sapwellimatail agenda, oh report sang pwihn kan association. Kitail ketin tepkihda wahnpoaron, komwi wahnpoaron Frederick. Frederick. Kalahngan. Nan mwurin MMCM wia pwihn en wahnpoaron, a kitail ketin nan pwihn en sounpadahk, kanekehn akan. Kalahngan, sounpadahk. Kalahngan. Kitail ketin sang sounpadahk, katiang nan Lienalem, pwihn en Lienalem, William Lienalem, sounpadahk David. Kalahngan. Imen kurohng sapahl, ahi tungoal kaping. Kalahngan ong Samatail Koht, mwahu kin komwi, President, Kepina Unsang. I pahn weliandi, I pahn weliandi Lienalem kan me, iang ahpw sounkaweid oh irail officer Lienalem kan, Lienalem koaros. Sakarkihda, sakar en kaping, mwuledek, pahn kupwuramwail de kupwuromwi oh ketiket pwehki sapwellimamwail utuht me sansalohng Lienalem. Mwail ketin mihmi limadahr pekipek kan de koasoandi kan me peidaidohng nan mwoahl wet sang ni ohdo lel kupwuramwail. Ni are, eri ma, eri ma, mie mehkot me I patohwan wiahda, patohwan me I tokohn, ahpw patohwan kupwuromwail kihong ie. Oh I pil men kapingkihong General Secretary de sounkaweid kupwuramwail, Side Capitol, Vice President Lienalem, a sansan me mwohn atail Kepina nan Iopukun, mwail ketin ketikihong ie. Kalahngan oh pekipekihte kupwuren utuht oh ma mehkot me Kauno Mwomwohdiso kan sohte nohkitail rehn nan koasoandi kan, a ohpis en Lienalem pil nangalahng ansou koaros. Sounkaweid oh officer kan kak apwalih kupwur akan me pahn anahne. Kalahngan oh komw ketin kupwuromwail pwehki ei palien martaranet, a I en kak patohsang nan mwomwohdiso. Kalahngan. Lopwolop. Kalahngan, William Lienalem. Mwail mwahngih, doadoahk, lap, kaselel, oh dahme pweida sang Lienalem. E sohte wia pil kalinganpen Lienalem. Ahpw ni ansou me souleng kan kin kalelaka, tehnpas en ihs me, de ihs me tehnpas sang ni arail kin ketido dispensary, ara pil kin kalkalelong. Kalahngan, dahme re pil songosong en wia, kitail ketin loulou, pwe irail en pil kak kapwaiada oh wiahda nursery ong siri. Ahi mwahngih ansou wet, mie siri me tuhla nan pwar, pwehki epwel pwarail sohte. Eri a ma Lienalem pahn wiahda center wet, a pahpa nohno, ahi nohno kan kak ketikihdo patohwanda arail tungoal siri kan nan center wet, oh irail patohla doadoahk. Me doadoahk pwurodo wahdo. Me pil pahn patehng mwo, re pil men patohwan wiahda ehu floor, floor arail tungoal ohpis nan ansou wet. Oh irail diarehr mwohni, e sen. Pwehki irail wia nohno kei, oh ni ansou me irail mahsen, a leader kan karonge. Ansou me kitail pahpa kan mahsen, a leader kan karonge. A emenemen en pil kasawih atail pil. Kalahngan. Ihs me, Chairman, mahmahsen? Me riemen tohnpene wia mahmahsen. Kalahngan en kupwuramwail. Okay. Ansou wet, kitail pahn ket sang diana lem, ket dian CE. Komwi, President en CE, Wahnpoaron Greeley. Kalahngan en komwi, Chair, sounkaweid. I men pil patehng irail kan me reporter mwohn oh pil wia CE, tungoal kaping, pahn kupwuren mwoal wet, mehlel pahn kupwuromwi oh kupwuren President. Personally, I tungoal kaping, pwe I kak wilian CE oh patehng ketpenen mwoal wet sang ni arehu lel dohng wet. I inenen kapingki kaweid kan me sansal. A mehlel, I inenen kapingki kaweid kan me I pil marainkilahr, pwe I en kak ehukihong iengei limmen kan oh kiht kin kahluwahki sapwellimamwail opisin CE de program en CE kan me pahn patohdo mwo. Kalahngan en kupwuromwi oh kupwuren koaros. Pwe I en kairkihla ahi tungoal kaping en menseng rahnwet, I men paspeseng sapwellimatail program en pwopwoud. Kalahngan, na, kitail ket diana sapwellimatail calendar oh ansou wet, ansoun soahng. Komwi. Kalahngan, I tungoal kaping ong President en Youth Conference. Pwehki patopato sang emen wiepen emen CM en pil program. Kahrehda kapsrada program. A kahrehda mie sin spelling bee me sako. Eri, kitail pahpa kin kan, palian mala, patohdohla. Kalahngan. Kaping en sansal. Komw karonge, President? Komwi ong kaping en kaping. I mih sakar pahn kaping en chair. Kapingki kaweid kan me mie pwehki I pil kohiong kilang marain. Kalahngan komwi. Komwi, Wahnpoaron John. Komw doula. President, me wia, me pahn pwihn, me wia, me sang, me pahn. Me kaweid, oh me wia ansou wow, me kaweid, me wia kaweid. Karaun, komw. Ia, kaweid me pahn katail anahne kamwahuda, keieu, ilian pwuhk, sounnting, men patohwan me dahme saikinte wia nan, sohte me pil February oh November, kaun. Eri, I men, ma kak, ngehi pahn mweidohng pwehn kopwung pwulopwul, I men pahn wia uhk kalahngan. I pahn kalahngan. Komw awa? Sap, komw tungoal, iren kalelapak pahn alehdi sawas sang, dahme nohlo. Vice President, komwi Wahnpoaron Ringlet, John Ringlet mwahu. Apwal. Ala, e iei mwo. E sansal pwe komw sohte wia ong pwukoa, patehng wia pwukoa, pahn komw sohte mwahu. Pwe soh, komw pahn sapa, komw. Dahme wia kin kaweid, Kanada pahn kaweido. Ei. Wet, kat duwet de kamananahr me ino pahn wia. Kalahngan. Mwahu mwo, pesi otila. Ei, kalahngan. Komw karang ahi, eh? Kumwail MMCM, pahpahn pwihn kan. Pahpahn pwihn mwahu, kumwail pahpahn pwihn suwed. Kumwail pahn pwihn koasoandi. Kapwungala nin duwen dahme komw mwahngih, e patohwan sang mahs. Me kaun akan, me kin doadoahk nan pokon en February oh November. Ia, itar. Ma, kalahngan. Kitail ketieng nan, oh, mie tala limau ieu, me diarehr nan wasahn court. Mehmen me sapwellime, ahi mehlel oh mehlelohte, a Kauno pahn kupwurei komw. Ansou wet kitail ketieng nan ansou report en Sompowa. Isme Sompowa? Sohte. Anda, kitail ketieng nan ansou Sunday school. Komwi, Wahnpoaron Bruce. Kalahngan en komwi, Chairman, pahn kapatahiengete ahi sakadahn mwahu me sansalehr. Lele, lele, maing ko. Ire riau, maing Chairman, keieu rehn kaping, oh keriau rehn pakair, oh peki ma ire riau wet pahn patohdihla nan miscellaneous pwe sohte anahne kamala. Kalahngan. Kaping oh pakair. Kitail ketieng nan ansoun youth. Youth, mie omwi ire, report? Hello, hello, hello. Okay. Met me kairalahr report en pwihn kan, association kan. Oh, kitail pahn, mwowe atail pahn ketlahng nan miscellaneous, Presidensi de Chairman Charlie. Ia me pid sapwellimatail Manual of Administration? What is the status? Kaweh, Chairman. I men pahn ansou mwahu. Oh patohwan sakarkihda nan kupwuren Pohnpei. Kumwail ketin taman, kumwail ketin mahsanih, mehn kaweido nan special nan tohn sala. Oh kupwuramwail koaros me sairada de wasa kan me kumwail kupwurki en wurdohla. Wurdohla, ni karasepe kilim, mehn kaweido sansal en manual of procedure, oh. Manual of procedure. Ahng, sisi ate, ahng pwihnen apwahpwalih, miniminwet. Oh, wasa wet teikan me anahnepen wekidekla. A ihte me, pwehki ansou a sohte mweidehng, ma pwehn mwahngih sapwellimatail tema, lepis pwapwand pwehki senior en wapar me kin sewese ihte. A pil soangen mwomwohdiso, kohla me pil kin sewese ong kitail dipwisou doadoahk. Eri, I men tuwalki ansou mwahu, oh kamehlele ong kitail kupwuramwail koaros me recommended, en kak wekidekla, kamwahula nan dipwisou se iada. A ma, pwehki a sohte kak sansal mwohn wet, me kahrehda e sohte kak sapwellimankihda outline, committee member me kupwurata e sohte kak patohwan kamanahla pwe ansou me wahnpoaron senior en wapar leleko, a e kak wiawihda ni mwomwen pwuhk me kitail kasik, page number ahpw kin pahn mie, table of content, mepwukat koaros, kamwahula. Ahng. A ihte anahne. Ia keriemen? Ia keriemen. Doktor Taro keriemen, sapwellimatail manual of administration, ia procedure. Nin duwen sapwellimamwail kaweid oh kupwur en wekidekla wasa kan me anahne wekidekla, e wiawi. Ihte me pwapwand, inenen dipwisou wet. Eri pwehki kitail kin peki Good News Press, me kin sewese kitail, eri ma pwe e sohte karuwaru. A pahn leledo. Oh ansou me pahn leledo, a pakair pahn wiawi, ma pil inenen ie wie pwuhk kapakap, a pakair pil pahn wiawi, oh pahn mwahng. Koaros, mie mahsen pen? Soumwei? Weliepen MMC. Kalahngan. Keieu kaping pwehki doadoahk me wiawiong. Ire tikitik me I men patohwan kapatahieng. Keieu, I tuhkiongehr President Liupen Pwon, me mie logo, miniminiwet, a me keieu sang loale me tikitiko, en kasalehda. Okay. Mwo ke tikitik, mwohn loale sakarkihda me dene manual of administration. A kamwomwada me mie ke tikitik mehn kaweid. Eri en sansal, dahme pahn, pwe ngehi me patohwan sakarkihda rahn teiko me kitail dehr pahn kalamwaumwaumih Pwuhk Sarawi. A mie ekei kitail me mahsanih, ih Pwuhk Sarawi en UCC, ia miniminiwet. So, a, ehu soangen ahd en pwoi. Ma mehn kaweid de soahng kan a ih me. Eri, doadoahk wet, e nekier. Eri I men patohwan wiahda komwi kitail en sapwellimankihda, komwi me mie, peki keriemen. Keriemen, Doktor keriemen. Koaros me kupwurki mahsanih, sapwellime mahsanih soh, oh komwi kitail me pwuhk, anahnepen wekidekla. Ke kamwahu. Patohwan sang, patohwan mwekid. Manual of procedure. Patohwan, patohwan president. Mehn kaweid. Kalahngan, mehn kaweid. Ansou wet kitail pahn ketidohng nan ansoun ire tohrohr. I men peki en ire tohrohr en, kaidehn second, minit riau. Ma mie, ahi kamehlele me weliepen lipdi kan, the chairman, president, ketin weliandier lipdi, oh mahsen. Ma I pahn mahsen oh tepda kilok. Oh chair pil, Doctor Sir Mwikidang, pwanden second soan. Okay, komwi, weliepen MMCK. Mwohn ei pahn patohwan doula, I pahn tiahngki ei tungoal kaping oh wahu pahn samatail Koht, wahu en president, wahu en soukaweid, soulapalap, lapalap akan koaros, miniminiwet, na ie tiahk, senior pastor kan, kaun pwihn kan, pil koaros, souleng kan koaros me patohwan pil kan. Men tungoalenki ansou mwahu kiset pwe I en patohwan wiahiong tungoal kaping. E pahn kohdo soangen mehn komwi pwurehngkihda plate loalla, record me loalla, pahn kapwureiong. Phonograph. Loalla, ahpw I pahn kapwureiong ahi tungoal kaping kalahngan pwehki pweida kan koaros me kitail ketido loale, doadoahk kitail ketido nan ansou soansuwed ieu pwehki soumwahu lusilus menlau pwehn pwehpwehre soangen pahr riau. Ahpw e sohte koaros pwe soangen matail doadoahk en pwihn wet. Iei ieu me I men wiahki ahi tungoal kaping. Kaidehn rongen miniminpene ahpw soangen matail koasoandi, idawehn koasoandi kan oh pepeu sawei mahsen en Koht sohte pwihn wet. Ei, mie soangen mwomwen pahd me kitail tamanda loale, de ketiket loale, ekei pahd kitail saikinte luhsdahsang loale, ahpw dahme sansalong kitail nan ansou wet, pweida me I pahn kaping. I inenen tungoal kaping, ni ahi lelehr sounpar 60 soangen rahn wet oh patohwan pwihn wet sang mahs, ni ansou me I pil patohwan ludo. I men patohwan dume, mwomwen pahn broken record me dahme pahn I anahne kasalehiong ahi kaping kalahngan. Pwehki keirda koaros me mie. Kamehlele me Kauno ketikihong kitail pwukat pwe kitail en mwahngih me irail kan me kitail piladahr en kaweid irail, irail ohl kohkohdo, koahiek. Ihte kitail en kak ansou koaros pahsanki kupwuren Kauno, ni atail pahn kak pwehki mwohtail. Sohte emen kitail me pwung Kauno pil. Ari pil men tungoal ni ansou kiset, pwe nan pein koahiek wia tungoal sarasaran pahn mahk ia kupwur ieu, me ahi pahn doadoahk mwo kis, adaudaula pwe mahk ia. Oh, I men pahn peki ihte sapwellimomwi kupwuren utuht ong lepin MMCK. Pwe mehlel pwoat, se pil anahne de sapwellimomwi kupwuren sawas. Wasa kan me state-ar, mwein pwoatin kanengamah, mwein video, lepin wet mwein me pisen me pahn kihdi aht tungoal pwaisen sawas ong mwomwohdiso. Ahpw se pahn nantihong wen aht tungoal kak koaros en kak pahn kihdi aht tungoal mwomwohdiso kan en kadarodo aht tungoal pwais ni ansou wet. Ah, pwehki ahi patohwan pil pilada sang aht tungoal president en rahn ieu, president en wad, ulahnki president en Metro rahn ieu, wia kaping kalahngan pwe utuht koaros me kumwail ketikihong minimini mwomwohdiso en Krais nan wihk. Kalahngan en kupwuramwail oh lapalapen kasukuhl me I tungoal en pid nan irair en ntingdi. Erala rei.